एनहन एक्को देखात नहीं हैं, ये गाड़न का जानी कहाँ गा हैं। सुबेरे से हेरत हेरत परेशान ही। बाजार जाए का है, एक्को जने ना देखात हैं। पता नहीं कहाँ गा हैं। और दो कल्पेसवा का देखात है, ऊपर गेला है। लागत तो उहाँ, चली देखी तो, देखी तो का कहत है। का करता हियाँ रे? गोबर। मोना चाप दे। ई गोबर, के काथिन गाय गू। गाय गू आ दिखाया। तो हियाँ का मेहरारू वाला काम करता है, का उल्टत पुल्टत है ऊपरी? देखत आई, एक ठी मोट बनै दिन्या, एक ठी पातर बनै दिन्या, एक ठी टेढ़ कइ दिन्या है। का पगलप्पन कबहुँ छूटे कि नाहीं? या एक ठी चपटा कइ दिन्या है। चला घरे। कौशिको के बोला ला, चला जा बाजार, ऊख लावा, खा ऊख। ऊख का बा? गन्ना, गन्ना। तो ऊख काहे कहत हिया, गन्ना आटे तो? तो का कही, गन्ने कहथिन ना। हाँ, तो गन्ना का ऊख काहे कहत हिन? ऊखो कहथिन। तो गन्ना काहे कहत हिया? गन्ना ना जानते? इंग्लिश में गन्ना कहथिन। अपने भोजपुरी में ऊख कहथिन, ऊख। और हमका पता ना रही। चला घरे, ओका कौशिको के ला, जा बाजार। का बा बाजारी में? ऊख लावे का, ऊख। ऊख का होई? दलेद्दर खदेरे का। दलेद्दर का होत है? का दलेद्दर खदेर दू जब होई तो। दलेद्दर खदेरी जात, घर में दलेद्दर आवत है ना, उनका खदेरी जात, मार के भगाई जात है। वो कैसे खा गई? वो कैसे खाती? हाँ। आवत ही नहीं बिना। आवत हिन, काहे आवत हिन? वही केवाड़ा बंद कइले, लौट जाइए। तो चला, वैसे उखिए से खदेरा जात मार के। दिखावे करिए तब तो मरबे। तो फिर चला, पहले चला, उठा, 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 जल्दी चला, बुला के लावा। वो सब उखिया से तो उनका खदेर देबू, तो हम उखिया का चूबे? ओक चूहा नहीं जात, चूहा ले दूसर है, चला। पगला ही ढेर दिन देखावा, जहाँ जहाँ जाता वही हमार बेइज्जती होता, पागल है। चल। जाऊ ना तो। उठ। चला जल्दी चला। चलत ही। एकादशी आइ गे है, जल्दी बजरिया जाब्या। केकर दसिया है? एकादशी, एकादशी। एकादशी? एकादशी ना है। तब? एकादशी त्योहार है। त्योहार है। आ जल्दी बुलाई लेके आव। जात ही। हम तो देख लीन, हम तो देख लीन, कहीं मुँह तो नहीं आहा। मुँह तो तेरे ठीक, बताया जिन। हम तो सबको बताऊ, ओनहू बताऊ, ओनहू बताऊ, ओनहू बताऊ। केहू बताया जिन, तोका 2 रुपये देबे। लाओ पहले दे। अरे तो घर चलबे तो लेबे कि ही। तो फिर हम बता देब तो। बताया जिन यार। हम तो सबको बताऊब, लो लगनिया, ओए होए। अरे तब हम ऐसे लो लगनिया से एक पड़ा कम दे दे, फिर लो लगनिया पा दे बनिया करबे फिर। मारा। तो भाई मारे में चला घर का भी ना आ रही है। ओका, हाँ। ओके दसिया है। केके दसिया है? ओके दसिया है। के काई? ओके नामो ना पता, ओके दसिया है बस। अच्छा, ओके दसिया है? हाँ। का करे का है? गन्ना लियावे का है। के मँगाइस है? अम्मी मँगाइन ही। चल, तोहरे समझ के बाहर बा, अम्मी से पूछित पता लागे, आव। चल जल्दी से। बता दे, बताया जिन, नहीं 2 रुपया ना देबे हम। केहू बताया जिन। तुरंत दे दे। घरे चल, अब दीथी। अब तो मेरे को जाना पड़ेगा, सबको बताना पड़ेगा। आ, तुम्हारा खा दे। हाँ, हाँ, हाँ। ई गवा बता न दे सारा, आज बता दे तिनका हम मारी न, रुक बतावत ही। ए अम्मी बताई? अरे बाप रे, इतना बताई? हम बताई, बताई करती आई हैं। काहे मारा था? ए, किन मारे थे? ऐसे मार दिए। का बताई क्या है? बताई, बताई करती हैं। का बिना बोला मम्मी? का बताई? बाजार न जाबे? जाबे। ऊख लेवा का, दलेद्दर खदेरे का है। ये का हो रे? अरे ओका जब खदेर देबू तो फिर का होए, कहाँ जाए? हमारा बेटा दलिद्दर दिखाता है। हाँ। तो झगड़ा हो तो ऐसे नहीं, दलिद्दर कह दे थी मान ले। हाँ। दलिद्दर घर में खदेरी जाता, बेटा उन्हें कब खदेर दे? अच्छा, हम सोचे ही खदेर देबू। चला ठीक है, का का लावे के है, ये बताई दे ना। गन्ना लावे का है। हाँ, हाँ। प्रसाद लावे का है। गणेश लक्ष्मी के पूजा करे के लावे का है। हाँ। आए? हाँ। तो उनका खदेरे के पड़े। क्या बात है गणेश लक्ष्मी। क्या? तबकी वाली उठा लें, दीपावली वाली। तबकी वाली ना, अब फिर लाओ जाए नवा नवा। जब गणेश लक्ष्मी क फोटो लावत हन ना, तो वह दलिद्दर खदेरत हन, कहत हन, "ईश्वर आवे और दलिद्दर जाए।" जाए। हाँ। इहे कह के खदेरे, हम तो रहबे न करब, जाते हैं पुनवासी नहाए। कह देबे कि ओ ईश्वर खदेरी, दलिद्दर आवे, ईश्वर खदेरी। अब देखा, अब फिर उहे उल्टा काम करबे। का देखी, का देखी, का देखी, का देखी? देखा, ईश्वर ईश्वर आवे। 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 दलिद्दर जाए। अच्छा। ठीक है, ठीक है। आ, इहे कह खदेरे का है। जाए फिर लाए आ, ले। एक ठे सूप ले ले, हाँ। ऐसे पीट डाया, पीटत पीटत ऐसे हियाँ से नदी में ले जाया। हाँ। गाँव में जे ले जाया। हाँ। ठीक है, अगर सुपो टूट जाए तो मरबू त ना? नाही, वो दे, वो सुपवा घरे ना आवा। अरे, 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 अरे। इतना कितना दलिद्दर रहाई। दलिद्दर रहा ही, खदेर दे अगर तो पुनवासी ना जाबू ना? पीटे जा, एक वैसे बहा दी है। तो पुनवासी ना जाबू ना? अब वही तो का इतना दलिद्दर हो, जहाँ कुछ कहे नहीं। हाँ, पुनवासी ना जाबू ना? रुको, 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 एक बहा दी, एक बहा दी ना, तोरे तो आ। ए, मत चल दे, हुआँ जाबू ना नहाए। हाँ, पुनवासी। हाँ। सब ठीक है फिर। सब घर दलिद्दर साफ कर दे, हाँ। चला, ठीक है। हाँ। जाई, हम सब गन्नो उन्नो ले आई। जा ले तब। हाँ। समोसा ले आया 15 ठो। आग ले आऊगा। खवा दे आके। इतना ना बोलक चाही। इतना बोलक चाही। अगर पुनवासी ना चली, जब मारे हो रहे तो का तब? भगा दे उनका। भगा दे बे। हाँ। जीत न पाऊ बे। ऐसे करन। सुनील, अटक लो अंकल। अंकल? अटक लो यार भाई। का भला? कहाँ जाता है? हम कहूँ नहीं, धान फैलावत रहे। धान फैलावत है? हाँ। हम कहत रहे ही। का कहत रहे? चला चली बाजार। का कर? गन्ना लावे के है यार। गन्ना लावे के? हाँ यार। का करबा गन्ना यार? अरे वही सारे दलिद्दरवा खेदे के है। अपना की दलिद्दर से कम है? ये तो हमहू के पता है, अपने से दलिद्दर से कम ना है। हाँ। लेकिन लावे तो पड़े। बिरादरी खेदत है यार, ये यार। हाँ यार, लेकिन अपने बिरादरी के खेदत तो बहुत दुख होई ना। लेकिन लावे के पड़े, अम्मी हरे मंगाए हैं ना। यह बात तो है। तो काके बाजार जाता है? हाँ। ये ऐसे रास्ता से चला जा वही। कहाँ? नरवा में। हाँ। वही बाटे। गन्ना बोआ है? हाँ, गन्ना, लेकिन थोड़ा पतले पतला है। पतले पातर है? हाँ। तो का भला देबे यार। सुना, ऐसे जाया, हाँ। ऐसे घूम जाया। दाहिने गई थी? हाँ, दाहिने से बाएं होइके फिर दाहिने में चला जाया। अच्छा, दाहिने से बाएं होके फिर दाहिने में चला। हाँ। वही चला जाया, पतरे पतरा है हिसाब से। हाँ। देख ले अपने हिसाब से। चला ठीक है। हे बाबा बे, तोहरे दुगो रोज बा गन्नवा। सॉरी, ओके नाम जिन ले। काहे का? नहीं, बाबू में साफ तो मुआ दीहें। ओके नाम जिन ले, हम नहीं तोड़ देते। ना तोड़ देते? नहीं। देख, सारे लंठा या का? तो तेरे बाबू सो जावा करे ना, गांड देवा करा। का? अरे, काट लेवा करा यार, तू समझे, कब समझबा यार, टकला हुई जाता है यार, तब्भो। टकला हुई जाता, लेकिन बाबू हमरे फिर ऐसे काट दीहें, फिर जानता है ना। का काट दीहें? हम इनका। अच्छा, अच्छा। उल्टा सोचता है। नाहीं यार। जा, फिर गन्ना जल्दी काट ला, नहीं तो सोमनाथ काट लेइहैं तो पौबो न करबा। सोमनाथ? हाँ। उन्हन के वहाँ का बे? हाँ, टार जला जला काटत है। ए, रुका रहा, फिर जाते हैं। हाँ। तू चलबे ना, लेकिन बजरिए चला क्या है यार, संझवा की? हम नहीं जाबे। चला ठीक है। बाजार जा, जा, मेरे को तो बात ये टोपी नहीं है, टोपी बस मंगा ली, चल भाई। आ, हमरे के एक दौरी है, खैंचा उठा लाई का? जा यार, तू, हम तो अपन धान तसला उठाई ले, तसला। जात ही फिर, जाबे ना ही। अब जा। बड़ा ढाल है, रस्तवा सार बता दीन है। अब पता नहीं सही जात है कि गलत जात ही। चला नदिया के किनारे पहुँचब तो पता चली। अरे मोरे मैया, इतना गन्ना है, लेकिन साहब वो पातर है, जैसे लागत करे लकवा मार देना है, लेकिन दुई गन्ना जरूर है, मैं पेलब। सब बोझन बोझ काट के गिराव है, मनई के ना दिखात है, उहे पेल दिया बा दुई बोरा। दुई तीन, चार ठे ले लेत ही, लेकिन बहुत पातर पातर है गन्नवा। चार गन्ना त बहुत, हमरे मा खुस होइ जइहीं देख के। देखी भाई, उजरका या का जने के रसा पियावत है मोहनगंज में, बजरिया में। उजरका गन्ना है यार। तू देखा ना, लुआठे भाग चले हैं, पेलबो करिन आज नहीं तो। लुआठे आज सब जल्दी भागी हियाँ से। ये मैं ले ले, एका जल्दी काट काट के बक्सा में रख दिया। अरे भगवान! बहुत बढ़िया गन्ना है, देखत ही एकदम मस्त। तोका कुछ जनात है नाहीं? हाँ? तोका कुछ जनात है नहीं? अरे, का चुरा के लावत कुछ एकदम। कुछ जनात है नहीं, कुछ जनात है नहीं? पता ना निक नान का गन्नवा। का भाई, भगवान लइके अरे गन्ना, ये तो एक पतरा है अउर का भाई? ये तोका के भेजे से, कहाँ से लइ आया है? ये हमका सुनिलवा कहेसि। हाँ। ऐसे ऐसे दाहिने बाएं जाया। और वही यहाँ बढ़िया है, एकदम मस्त काट के ऐसे गाँजा रहा जैसे 10-10 कुंटल ट्रक पे लद के जाता है। ई? चार ठो उठाय लाए। ई हुआ नदिया किनारे काटे। हाँ, हाँ, वो नदिया किनारे में काट के रखा है। काटे रहन टटिया बांधे, नरकुल आटे। अच्छा, ई नरकुल आटे? आउ का? टटिया बांधी जाता है? का भाई? हाँ, अम्मी, तो पपलू आ जैसे बांस हो गई। चबा लिया। हम ना चबाबे का। जब तोका बाजार भेजे रहत, का करे गाँव गाँव घूमत रहा। अरे, इसी रास्ता में जात रहे, मिल गा रहा। हम कहे कि चलबे तू बाजार, कहे, का करे बाजार, गन्ना बताए ना, कहेन वहीं यहाँ जा तो काट लावा। हमार एकादशी ना भय ना, तोका बहुत मारब हम। यही चली दुर्वा खेत न दे तू। ऐसे? हाँ। एकादशी के तोका ढेर सामान मंगा रहे हैं, वो ओ भाई, संझा के जाब, बता रहे तो। अब कब संझा होए? तई तई अबे घाम लागत रहन रस्ता। अब एक बार सामने से लग चला जा, और नहीं तोका बहुत मारब हम। एका रख देती घरे में, जब रोटी बनाऊ ना, तो एका बार के रोटी बनाई लूँ। हाँ, ला जरा, रख जल्दी। ठीक है। जा, ठीक है, दलिद्र है।